ግብረ ሕማማት ዘሰኑይ። በሰኑይ በአሐዱ ሰዓተ ሌሊት ዘሶፎንያስ ነቢይ በረከቱ ትኩን ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ቃለ እግዚአብሔር ዘኮነ ኀበ ሶፎንያስ ወልደ ኩስ ወልደ ጎዶልያ አሞራዊ ዘሴዴቅያ በመዋዕለ ኢዮስያስ ወልደ አሞጽ ንጉሠ ይሁዳ። ኀሊቀ የኀልቅ እምገጸ ምድር ይቤ እግዚአብሔር። የኀልቅ ሰብእ ወእንስሳ ወየኀልቁ አዕዋፈ ሰማይ ወዓሣተ ባሕር ወይደክሙ ኃጥኣን ወአጠፍኦሙ ለዐማፅያን እምገጸ ምድር ይቤ እግዚአብሔር። ወአነሥእ እዴየ ላዕለ ይሁዳ ወላዕለ ኩሎሙ እለ ይነብሩ ኢየሩሳሌም ወእስዕሮሙ እምዝንቱ ብሔር አስማቲሆሙ ለበዓል ወአስማተ ማርያን ወእለ ይሰግዱ ለከዋክብተ ሰማይ በአንሕስት ወእለ ይምሕሉ በስመ እግዚአብሔር ንጉሦሙ ወእለ ይትገሐሡ እምእግዚአብሔር ወእለ ኢይትኤዘዙ ለእግዚአብሔር። ፍርሁ እምቅድመ ገጹ ለእግዚአብሔር አምላክ እስመ አልጸቀት ዕለተ እግዚአብሔር እስመ አስተዳለወ እግዚአብሔር መሥዋዕቶ ወቀደሶሙ ለኅሩያኒሁ። ወይከውን በዕለተ መሥዋዕቱ ለእግዚአብሔር ወእትቤቀሎሙ ለመላእክት ወለቤተ ንጉሥ ወለኩሎሙ እለ ይለብሱ አልባሰ ነኪር። ወእትቤቀሎሙ ለኩሎሙ ገሃደ በውስተ አናቅጽ ይእተ አሚረ እለ ይመልኡ ቤተ እግዚአብሔር አምላኮሙ ዐመፃ ወጽልሑተ። ወይከውን ይእተ ዕለተ ይቤ እግዚአብሔር ቃለ አውያት እምአናቅጽ እምእለ ይወግኡ ወውውዓ እምውስጥ ወቀትል ዐቢይ ውስተ አውግር። ብክዩ እለ ትነብሩ ውስተ ቀትል እስመ ይሜስሉ ኩሉ ሕዝበ ከነአን ወተሠረዉ ኩሎሙ እለ ይትዔበዩ በወርቅ። ወይከውን ይእተ ዕለተ ይቤ እግዚአብሔር እፈትና ለኢየሩሳሌም በማኅቶት ወእትቤቀሎሙ ለዕደው እለ ያስተሐቅሩ ሕጎሙ እንዘ ይብሉ ኢያሤኒ ወኢያሐስም እግዚአብሔር። ሃይማኖተ አበው። ይቤ ሄሬኔዎስ ኤጲስቆጶስ ዘሀገረ ኤዶም ረድኦሙ ለሐዋርያት ዝውእቱ ኅሊናሁ ለአብ ፍጹም ቃለ እግዚአብሔር ዘተወልደ እምኔሁ እምቅድመ ዓለም ወእምቅድመ ኮከበ ጽባሕ ገባሬ ኩሉ ምስለ አብ ወምስለ መንፈስ ቅዱስ ፈጣሪሁ ለሰብእ ዘህልው በኩሉ ግብር ሊቀ አበው በውስተ ሊቃነ አበው ሐጋጌ ሕግ በውስተ ሕግ ሊቀ ካህናት በውስተ ካህናት ወእግዚእ በነገሥት ወነቢይ በነቢያት ወንጉሥ በመላእክት ወብእሲ በውስተ ሰብእ ዘተወልደ እምአብ አምላክ ዘእምአምላክ ንጉሥ ዘለዓለም። ዝንቱ ዘዐቀቦ ለኖኅ ወመርሖ ለአብርሃም ወተአስረ ምስለ ይስሐቅ ወተአንገደ ምስለ ያዕቆብ ወተሠይጠ ምስለ ዮሴፍ ወመርሖሙ ለሕዝብ ምስለ ሙሴ ወሐገገ ሎሙ ሕገ ወወሀቦ ርስተ ለኢያሱ ወምስሌሁ አስተዋረሶሙ ለደቂቀ እስራኤል። ኀለየ በዳዊት ወሰበከ ለሕዝብ ባሕቲቱ በነቢያት ወተሠገወ እምቅድስት ድንግል ማርያም ወተወልደ በቤተልሔም ወተጠብለለ በአጽርቅት ወተወድየ ውስተ ጎል። ነጸርዎ ኖሎት ወአእኰትዎ መላእክት ሰገዱ ሎቱ ሰብአ ሰገል ወአግሀዶ ዮሐንስ ወአጥመቆ በውስተ ዮርዳኖስ። ተመከረ በገዳም ወተዐውቀ ከመ ውእቱ እግዚአብሔር። አስተጋብአ ኀቤሁ ሐዋርያተ ወሰበከ መንግሥተ ሰማያት። ፈወሰ ዱያነ ወሐንካሳነ አርወጸ እለ ለምጽ አንጽሐ ወአብርሀ አዕይንተ ዕውራን አንሥአ ሙታነ ወአስተርአየ በውስተ ምኵራብ ወኢአምኑ ቦቱ አይሁድ። ወካዕበ ይቤ ዲዮናስዮስ አርዮስፋጎስ ኤጲስቆጶስ ዘሀገረ አትናስ ወእንዘ ይትሌለዩ ገጻተ ሥላሴ በበመልክኡ ፍጹመ የኀብሩ በተዋሕዶተ መለኮት። ሰብሕዎሙ እስመ ሠለስቱ እሙንቱ በእንተ ግህደተ ሠለስቱ አካላት ዘውእቶሙ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ እንዘ አሐዱ ብርሃን አብ ወቃሉ ወልድ ዘተወልደ እምአብ ብርሃን ዘእምብርሃን ወከማሁ መንፈስ ቅዱስኒ ዘወፅአ እምአብ ብርሃን ዘእምብርሃን። ልደተ ወልድ ወፀአተ መንፈስ ቅዱስ እምአብ ይትነከር ወኢይትነገር ወይትሌዐል ላዕለ ኩሉ ኅሊና ወኢይትረከብ። ወኵሉ ዘይሰመይ ሊቀ በዲበ ምድር እምኔሆሙ ውእቱ። እስመ ጥንተ ኵሉ ወገባርያነ ኵሉ እሙንቱ፣ እስመ ኵሉ በጽሐ ለክዋኔ በኂሩቶሙ። ሰብሕዎሙ እስመ ጠቢባን ወሠናያን እሙንቱ። ወኵሎሙ ሰብእ ሶበ ይድኅኑ ወይከውኑ ፍጹማነ እንበለ ሙስና በህላዌሆሙ ይኔጽርዎሙ በአርአያ ካህናት ሠናያን ዘከመ አፍቅሮቶሙ ሰብአ። እስመ በጽድቅ ተሳተፉነ በአሐዱ አካል እምአካላቲሆሙ ወኀረዩ ሎሙ ለባሕቲቶሙ ማኅደረ በእጓለ እመሕያው። በሥምረተ አቡሁ ወመንፈሱ ቅዱስ በጽሐ ወልድ ዋሕድ ኢየሱስ ክርስቶስ ይኩን ሰብአ ወኀደረ ውስተ ከርሣ ለቅድስት ድንግል ማርያም ወተወልደ እምኔሃ በመንክር ምስጢር። ዘለዓለም ዘአልቦ ጥንት ኮነ መትሕተ ዘመን ለቢሶ ህላዌ ዚአነ። በረከቶሙ ለእሉ መምህራን የሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ምንተኑ በል ወኵሎ መቅድመ ተአምሪሃ ለድንግል በከመ ተጽሕፈ ቀዳሚ በማኅትወ ሆሳዕና። ተአምሪሃ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ ጸሎታ ወበረከታ የሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ወኮነ ሎቱ ለአባ አሞኒ ረድእ ዘስሙ ብሖር። ዝንቱ ኮነ መነኮሰ ፍጹመ ወተኀራሜ ወውእቱ ለባሴ መንፈስ ወብዙኀ ጊዜ ኮነ ይሬኢ ልዑላተ። ወእምዝ ወፅአ አባ ብሖር እምኀበ ቅዱስ አሞኒ ወምዕረ ሖረ ኀበ ገዳም ወሰገደ በገጹ ወነበረ 40 ዕለተ ወ40 ሌሊተ እንዘ ውእቱ ስጉድ ቅድመ እግዚአብሔር በገዳም እንዘ ኢይበልዕ ወኢይሰቲ ወኢያነሥእ ገጾ ላዕለ ከመ ኢይርአይ ፀሐየ ጊዜ ሥርቀታ ወጊዜ ዕርበታ። ወበተፍጻሜተ 40 ዕለት አስተርአየት ሎቱ እመ እግዚአብሔር ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ እመ ሕይወት ወብርህት ይእቲ ፈድፋደ በስብሐት ዘኢይትነገር። ይቤ አንሰ ሶበ ርኢክዋ በዝንቱ ስብሐት ፈራህኩ ወወደቁ ዲበ ምድር ቅድሜሃ ወይእቲ አንሥአተኒ ወትቤለኒ ኦ ብሖር ገብረ እግዚአብሔር ምእመን አንተ፣ ጽናዕ ወኀይል በኃይለ እግዚእየ። ወአንሰ እቤላ መኑ አንቲ ዘሀሎኪ በዝንቱ ስብሐት ዐቢይ? ወይእቲኒ ትቤለኒ አነ ማርያም ድንግል እመ ሕይወት እግዚአ ሰማያት ወምድር ዘተሰብአ እምኔየ እስከ አድኀነ ኵሎ ዓለመ። ተንሥእ ኦ ብሖር ፍቁረ ኢየሱስ ወልድየ ከመ ትርአይ ክርስቶስሃ ዘአንተ ታመልኮ። ወአንሰ ነጸርኩ መንገለ ምሥራቅ ሠረገላ ብርሃን መልዕልተ ሰማይ ወይጸውርዎ አርባዕቱ እንስሳ ወይነብር ዲቤሁ መድኅን ኄር፣ እልፍ ወአእላፍ ወትእልፊተ አእላፍ ይሴብሕዎ። ወአንሰ ሶበ ሰማዕክዎ እንዘ ይትናገረኒ እንዘ ይብል ከመዝ አባ ብሖር ወአሞኒ ዐዛላን ጸባእያነ እከይ ዘውስተ ዓለም ማኡ ወአጽንዑ ልበክሙ ወንበሩ እስከ ማኅለቅተ ዓለም። ወእምድኅረዝ ዐርገ ውስተ ሰማያት እምኔየ። ርእዩኬ ፍቁራንየ ዘከመ ትሔውጾሙ ወታስተርእዮሙ ለጻድቃን እለ ይጻምዉ በእንተ ጽድቅ ወታርእዮሙ ኢየሱስሃ ወልዳ። ወለነኒ ታስተርእየነ እግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ በከመ አስተርአየቶ ለአባ ብሖር ወታርእየነ ኢየሱስሃ ወልዳ በከመ ተርእዮ ሎቱ። ጸሎታ ወበረከታ የሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ለተአምርኪ ናከብሮ ማርያም ድንግል ወኢናሐጽጾ እምወንጌል እስመ ምክሕነ ውእቱ ወቤዛዊነ እምሀጕል። እምይደቅ እምኔሁ ወይትገደፍ ቃል ኅልፈተ ምድር ወሰማይ ቀሊል። ሃሌ ሉያ በብዝኀ ኂሩትኪ በል። ወላዲተ አምላክ በል። ስብሐት ለኪ በል። ኢየሱስ ክርስቶስ በል። ወኵሎ መቅድመ ተአምሪሁ ለመድኅን በከመ ተጽሕፈ ቀዳሚ በማኅትወ ሆሳዕና በል። ተአምሪሁ ለእግዚእነ ወአምላክነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘከመ አለበዎሙ ለአርዳኢሁ ተግሣጸ መከራ እንተ ሀለወት ውስተ ሐዲስ ሕግ። ሣህሉ ወምሕረቱ የሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ወለለ አሐዱ እምኔክሙ ሀለዎ ቦ ዘይትወሀብ ለአናብስት ወቦ ዘይትቀተል በመጥባሕት ወቦ እምኔክሙ ዘይትዌሠር በሞሠርት ወቦ እምኔክሙ ዘይትወደይ ውስተ ቀላይ ወቦ እምኔክሙ ዘይሰቀል ወቦ እምኔክሙ ዘይዌግርዎ በአእባን። ወበውእቱ መዋዕል ይሄሉ መንፈስየ ላዕለ እለ ይጸንዑ በሃይማኖትየ እስከ ይትነበዩ ደቂቆሙ ትንቢተ በስሞሙ ወአርኢ እምሥጋሆሙ ተአምራተ ወመንክራተ ዘይፈደፍድ እምተአምራት ዘገበርኩ አነ። ተፈሥሑ ኦ አኀውየ በዘመነ ምንዳቤ እስመ ቦቱ ትወርሱ መንግሥትየ። እስመ ለእመ ተከዘ ዘየአምን ብየ እሄሉ አነ ምስሌሁ ወእናዝዞ። ኅዳጠ እሄሉ ምስሌሁ ወኢትሬእዩኒ ኅዳጠ። አሐውር እምኀቤክሙ ወካዕበ እትመየጥ ኀቤክሙ። አእምሩ ኵሎ ዘሰአልክሙ በስምየ ይሁበክሙ አቡየ። ወኀበ ተጋብኡ ክልኤቱ እምኔክሙ አነ እከውን ሣልሶሙ። ሶበሰ ኢተዐቀፍክሙ ብየ ቅድመ እምኢፈለሰ እምውስተ ዝንቱ ዓለም መኑሂ እምኔክሙ እስከ ዳግም ምጽአትየ። አእምሩ ከመ ኍላቌክሙ ዕቁብ ኀበ አቡየ ወጽሑፋን አስማቲክሙ ውስተ መጽሐፈ ሕይወት ወኢትወድቅ ሥዕርተ ርእስክሙ እስመ አነ አዐቅባ እስከ ጊዜ ምጽአትየ ኀቤክሙ። አእምሩ እስመ አሕዛብ ይትፌሥሑ ወአንትሙሰ ትቴክዙ እስመ ኢኮንክሙ እምአሕዛብ እለ ሀለዉ ውስተ ዛቲ ዓለም። ሶበሰ ኮንክሙ ከማሆሙ እምተፈሣሕክሙ በፍሥሐሆሙ። ወባሕቱ እምሰብአ ዓለም ዘይመጽእ አንትሙ ዘድልው ለክሙ። ናሁ አዘዝኩክሙ ወካዕበ እኤዝዘክሙ ንቅሑ እምቅድመ ይብጻሕ ጊዜሁ ለጸብእ ማእከለ ሰብአ ምሥራቅ ወምዕራብ በከመ ይቤ ዳንኤል ነቢይ እስመ ኵሎሙ አራዊት ይፈርህዎ ለእጓለ አንበሳ ወይደነግፁ እምኔሁ ወይከውን ንጉሠ ላዕሌሆሙ። አእምሩ እስመ ኵሎሙ መንግሥታት ይጠፍኡ ወየኀልፉ ወእለሰ የአምኑ በስምየ ኢየኀልፍ መንግሥቶሙ ለዝሉፉ። ወአንትሙሰ አጥምቅዎሙ ለሰብእ ውስተ ኵሉ አጽናፈ ዓለም በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ። ዘአምነ ወዘተጠምቀ የሐዩ ለዓለም ወዘሰ ኢአምነ ወኢተጠምቀ ይመውት በዳግም ሞት። አመ ይሰዐር መንግሥቶሙ ለሊቃናት ወሥልጣናት ተዐቀብዎ ለጸላኢ እስመ ይመጽእ ከመ ሰራቂ በዕለተ ኢተሐዘብክሙ። አሌ ላ ለኮራዚ አሌ ላ ለቤተ ሳይዳ አሌ ላ ለምክዕቢት ቅፍርናሆም ለእመ ዐርገት እስከ ሰማይ ሀለዋ ትረድ ውስተ ሲኦል ታሕተ። አእምሩ ከመ ባቢሎን ወፋርስ ይትመዘበራ ወይመጽእ ጽልመት እመንገለ ሀገረ የማን ወትጸልም ገጻ ለምድር ወአሜሃ ይመጽእ በትረ መዓትየ ላዕለ ኵሎሙ እለ ኢየአምኑ ብየ። ወየኀልፍ መንግሥተ ፋርስ ወመንግሥታት ለዐውዳ አመ ትመጽእ። ሃሌ ሉያ በብዝኀ ኂሩትከ እምኵሉ ይኄይስ ስብሐት ለከ ክርስቶስ በል። ይ.ዲ. ቅድመ ወንጌል እሴብሕ ወእዜምር ለእግዚአብሔር። ስምዐኒ እግዚኦ ቃልየ ዘሰአልኩ ኀቤከ። ተሣሀለኒ ወስምዐኒ ለከ ይብለከ ልብየ። ሕዝብኒ ይሰጠዉ ዘንተ። ይ.ዲ. ቁሙ ወአጽምዑ። ይ.ካ. ወንጌል ቅዱስ ዘሰበከ ዮሐንስ ዝ ቃል በል። ወንጌል ዘዮሐንስ። ወቦ እምውስተ አረሚኒ እለ ዐርጉ ይስግዱ ለበዓል። ወሖሩ እሙንቱ ኀበ ፊልጶስ ዘቤተ ሳይዳ ዘገሊላ ወሰአልዎ ወይቤልዎ እግዚኦ ንፈቅድ ንርአዮ ለእግዚእ ኢየሱስ። ወሖረ ፊልጶስ ወነገሮ ለእንድርያስ ወሖሩ እንድርያስ ወፊልጶስ ወነገርዎ ለእግዚእ ኢየሱስ። ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ በጽሐ ጊዜሁ ከመ ይሰባሕ ወልደ እጓለ እመሕያው። አማን አማን እብለክሙ እመ ኢወድቀት ኅጠተ ሥርናይ ውስተ ምድር ወኢሞተት ባሕቲታ ትነብር። ወእመሰ ሞተት ብዙኀ ፍሬ ትፈሪ። ወዘሰ ያፈቅራ ለነፍሱ ይገድፋ ወዘሰ ጸልአ ለነፍሱ በዝንቱ ዓለም የዐቅባ ለሕይወት ዘለዓለም። ወእመቦ ዘይትለአከኒ ሊተ ለይትልወኒ እስመ ኀበ ሀሎኩ አነ ህየ ይሄሉ ዘይትለአከኒ። ወዘሊተ ተልእከኒ ያከብሮ አቡየ። ወይእዜሰ ተሀውከት ነፍስየ ወምንተ እብል። አባ አድኅና ለነፍስየ እምዛቲ ሰዓት ወባሕቱ በእንተ ዝንቱ በጻሕኩ ለዛቲ ሰዓት። አባ ሰብሖ ለወልድከ። ወመጽአ ቃል እምሰማይ ዘይብል ሰባሕኩሂ ወዓዲ ካዕበ እሴብሕ። ወሕዝብሰ እለ ይቀውሙ ወይሰምዑ ይቤሉ ነጐድጓድ ውእቱ ወቦ እለ ይቤሉ መልአክ ተናገሮ። ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ አኮ በእንቲአየ ዘመጽአ ዝ ቃል አላ በእንቲአክሙ። ይእዜ በጽሐ ኵነኔሁ ለዝንቱ ዓለም ወእምይእዜሰ ይሰድድዎ ለመልአከ ዝንቱ ዓለም ወያወፅእዎ አፍአ። ወአነኒ እምከመ ተለዐልኩ እምድር እስሕብ ኵሎ ኀቤየ። ወዘንተ ዘይቤ እንዘ ይኤምሮሙ በአይ ሞት ሀለዎ ይሙት። ወአውሥእዎ ሕዝብ ወይቤልዎ ንሕነሰ ሰማዕነ በውስተ ኦሪት ከመ ለዓለም ይነብር ክርስቶስ ወእፎ እንከ ትብለነ አንተ ሀለዎ ለወልደ እጓለ እመሕያው ይትለዐል። መኑ እንከ ዝንቱ ወልደ እጓለ እመሕያው። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ዓዲ ኅዳጠ መዋዕለ ሀሎ ምስሌክሙ ብርሃን። አንሶስዉ እንዘ ብክሙ ብርሃን ዘእንበለ ይርከብክሙ ጽልመት እስመ ዘየሐውር ውስተ ጽልመት ኢየአምር ኀበ የሐውር። አምጣነ እንዘ ብክሙ ብርሃን እመኑ በብርሃን ከመ ትኩኑ ውሉደ ብርሃን። ዘየአምን በወልድ ቦ ሕይወት ዘለዓለም። ድኅረ ወንጌል በ1 ሰዓት እምሌሊተ ሰኑይ። ሶበ ወፅአ ወርኅ በርእሰ ወርኅ ወሥዕርተ ጸዳሉ ዲበ ምድር እስመ ኵሉ ሰብእ ይከውኑ በአፍቅሮ ይፈትዉ ከመ ይርአዩ ብርሃኖ። ወሚመጠነ ፈድፋደ ይትሌዐል ክርስቶስ አምላክነ ፀሐየ ጽድቅ ዝንቱ ዘተሳተፈ ወአንሶሰወ ምስለ ሰብእ ወተረክበ ውስተ አርአያ ግብርናት። ወፈድፋደሰ ሶበ ርእዩ ጽርእ እለ መጽኡ ኀበ በዓል ዕበየ ስብሐቲሁ ይቤልዎ ለፊልጶስ ዘእምቤተ ሳይዳ ንፈቅድ ንርአዮ ለእግዚእ ኢየሱስ። ወመጽአ ፊልጶስ ወነገሮ ለእግዚእ ኢየሱስ። ወይቤ እግዚእ ኢየሱስ ናሁ በጽሐት ሰዓት ከመ ይሰባሕ ወልደ እጓለ እመሕያው። ወተወጥነት ትእምርት በዛቲ ቃል በእንተ ሞቱ ማሕየዊ። ወሰምዑ እሉ ሕዝብ ቃላቲሁ ምስለ እልክቱ ካልኣን። ወእምዝ አውሥኦሙ መድኅን ወነገሮሙ በምሳሌ ወይቤሎሙ እመኑ በብርሃን እንዘ ሀሎ ምስሌክሙ ከመ ትኩኑ ውሉደ ብርሃን። ንሕነኒ ንእመን ካዕበ ከመ ውእቱ በአማን ብርሃን ዘፈነወ አብ ውስተ ዓለም። አብርሀ ላዕሌነ ብርሃነ መለኮቱ ለነ ለእለ ንነብር ውስተ ጽልመት ወጽላሎተ ሞት። አዕረገነ ኀበ ልዕልና ቀደምት። አዕረገነ ኀበ ልዕልና ቀደምት እምጽልመተ ጌጋይነ። ክርስቶስ መድኃኒነ መጽአ ወሐመ ወበሕማማቲሁ አድኃነነ። ሠለስት። ስምዓኒ እግዚኦ ጸሎትየ። ሃሌ ሉያ፣ ሃሌ ሉያ፣ ሃሌ ሉያ። ወይብጻሕ ቅድሜከ ገዓርየ። ሃሌ ሉያ፣ ሃሌ ሉያ፣ ሃሌ ሉያ። ወኢትሚጥ ገጸከ እምኔየ በዕለተ ምንዳቤየ አጽምእ እዝነከ ኀቤየ። ሃሌ ሉያ፣ ሃሌ ሉያ፣ ሃሌ ሉያ። አመ ዕለተ እጼውዐከ ፍጡነ ስምዓኒ። ሃሌ ሉያ፣ ሃሌ ሉያ፣ ሃሌ ሉያ። ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ኢትፍርህዎ ለሞት ፍርህዋ ለኃጢአት እስመ ሞትሰ ኢየኀድገክሙ ዘበላዕሉ ኀልዩ ወአኮ ዘበምድር። ሰላም በአሐዱ። ሰላም ባንድ። ተመጠውዎ ኵሎሙ ሰብአ ይሁዳ ወኵሎሙ ሰብአ ኢየሩሳሌም እንዘ ይብሉ ንጉሥኪ በጽሐ ጻድቅ ዘይሁብ ዝናመ ተወን ወያውኅዝ ማየ እምባሕር ወኬዳ ለምድር ክረምተ ወሐጋየ ወይከውን ሰላም በመዋዕሊሁ። በ3ቱ ሰዓተ ሌሊት ዘሰኑይ ወይትጋብኡ ካህናት ውስተ ቤተ ክርስቲያን ወያንብቡ 15 መኃልየ ነቢያት ወኀምስተ መኃልየ ሰሎሞን ወይበሉ ኵሎሙ ኅቡረ በአሐዱ ዜማ 12 ጊዜ። ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወእዘዝ እስከ ለዓለም። አማኑኤል አምላኪየ ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወእዘዝ እስከ ለዓለም። ኦ እግዚእየ ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወእዘዝ እስከ ለዓለም። ኃይልየ ወፀወንየ ውእቱ እግዚእየ እስመ ኮንከኒ ረዳእየ። እብል በአኰቴት አቡነ ዘበሰማያት ይትቀደስ ስምከ እስከ ተፍጻሜቱ። በአንድ። ይቤ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ እንዘ ይሜህረነ በወንጌለ ሉቃስ ወባሕቱ ይቀልል ሰማይ ወምድር ይኅልፍ እምትደቅ አሐቲ ቃል እምኦሪት። ዘሶፎንያስ ነቢይ በረከቱ ትኩን ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። እስመ አልጸቀት ዕለተ እግዚአብሔር ዐባይ ቀርበት ወአፍጠነት ጥቀ። ድምፃ ለዕለተ እግዚአብሔር መራር ወእኪት ጽንዕት ይእቲ ዕለተ መንሱት ዕለተ ሕማም ወምንዳቤ ዕለተ ምምዓ ወሙስና ዕለተ ጽልመት ወቆባር ዕለተ ደመና ወጊሜ ዕለተ ቀርን ወውውዓ ላዕለ አህጉር ጽኑዓት ወላዕለ በሐውርት ልዑላት። ወአመነድቦሙ ለሰብእ ወየሐውሩ ከመ ዕውራን እስመ አበሱ ለእግዚአብሔር ወይክዕዉ ደሞሙ ከመ ጸበል ወሥጋሆሙ ከመ ጽፍዕ። ወኢያድኅኖሙ ወርቆሙ ወብሩሮሙ እምዕለተ መዓቱ ለእግዚአብሔር ወእምእሳተ ቅንዓቱ ትጠፍእ ኵላ ምድር እስመ ፍጡነ ያኀልቆሙ ለእለ ይነብሩ ውስተ ምድር። ተጋብኡ ወተጋነዩ ሕዝብ አብዳን ዘእንበለ ትኩኑ ከመ ጽጌ ይቡስ ዘወድቀ ዘእንበለ ትብጻሕክሙ ዕለተ መዓቱ ለእግዚአብሔር። ኅሥዎ ለእግዚአብሔር ኵልክሙ ትሑታነ ምድር። ተገበሩ ጽድቀ ወኅሥዋ ለርትዕ ወአውሥእዋ ከመ ትትከደኑ እምዕለተ መዓቱ ለእግዚአብሔር።